Kadhâng-kadhâng orèng andi' rencana, "Engko' ta' alakèya mon bânnè dokter." Eh, ujung-ujungnya alakè dagang pentol. "Engko' ta' alakèya mon bânnè pejabat." Ujung-ujungnya alakè supir truk. Èngghi napa bhunten? Manusia tidak bisa menolak takdir, manusia tidak bisa merubah, sadhâjâ ampon katantowan dhâri Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah, al-qail fi hadisihi, "Idza khataba ahadakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, fazawwijuhu. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan, fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du, hadratil muhtaramin, para alim, para guru, para ulama, para masyaikh. Ahusu bi dzikri ajunan sè molja hadrati Syekh Raden Kiai Haji Ahmad Faisal Abdul Hamid. Beliau ka Mudiril Ma'had Mambaul Ulum Bata-Bata, mata'anallahu bituli hayatih. Amin. Ajunan sè molja Al Habib Zaki Assegaf sè dhâri Sumenep. Ajunan sè molja Kiai Rusdi Saleh Badrut Tamam sè dhâri Sombher Logan. Ajunan sè molja Kiai Haji Faisal Umar. Ajunan sè molja Kiai Haji Zubaidi Faisal Umar. Ajunan sè molja Kiai Zainuddin Ishak. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Razak. Ajunan sè molja Ustadz Haji Aminullah Ilyas. Ajunan sè molja Ustadz Haji Muhammad Badri. Ajunan sè molja Haji Imam Ghazali, ajunan sè molja sè ngondhâng abdhina pimpinan Muslimat Nurul Hasanah, èngghi ka'dhinto Ustadz Zainuddin Hasan, jhughânan pimpinan Sarwa Nurul Huda Al-Ula, Kiai Rusdi Badrut Tamam, sareng koloman sabellâsân Haji Imam Ghazali, tuan rumah sekeluarga Bapak Abdul Hamid, beserta mempelai berdua, èngghi ka'dhinto Ananda Ustadz Baitur Rahman beserta Ustadzah Zazkia, èngghi. Moghâ-moghâ mempelai mantan berdua ka'dhinto èdhâddhiyâghina pasangan sakinah mawaddah warahmah, kaparèngan na' poto solehin solehat, barokah ilmuna, barokah omorra, barokah rizkina. Amin, Allahumma. Sadhâjâ jamaah pangajiân kolom sabellâsân, para jamaah muslimat, para undangan sè sami-sami molja, tor insyaallah èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ asokkor dhâ' ka Ghustè Allah sè ka'dhimma kalabân maona hidayaèpon, abdhina ajunan sadhâjâ è sèyang arè samangkèn bisa èpastè, èkarsa'aghi akompol apolong sareng para ulama, para orèng soleh neng bâkto sè molja, acara sè molja. Èngghi ka'dhinto dalam rangka walimatul urs dhâri Ananda Baiturrahman sareng Zazkiyah. Moghâ-moghâ kamolja'an teptep ètèbâ'aghi dhâ' abdhina ajunan sadhâjâ, ta' coma neng è dhunnya sampè' alam akhèrat. Amin, Allahumma. Hadirin para undangan sè samè-samè molja. Dhân kaulâ sowara serak-serak basa bânnè kèng sakèng ghânjhâ pètè. Tapè kèng lako ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao', parappa'an mè-rammèna acara samangkèn. Di saporana maghi bâk ta' patè samporna èngghi. Bâk ker-ngalèrker bânnè kèng ponapa. Bhidhâ bân Tad Zainuddin. Mon Tad Zainuddin kan vokalis. Mon kaulâ nèka bânnè vokalis, dhâddhi sowara bâk ta' patè èsarèng. Hadirin para undangan sè samè-samè molja. Sè la bâkles mah. Berbicara tentang pernikahan, abdhina sareng ajunan sadhâjâ tantona ampon ngaghâli sadhâjâ. Wah, bân mèk sagrip bâkana. Èngghi, mator sakalangkong. Mandhârân èkatarèma sè nyabâ' aèng, mandhârân maso' sowarghâ. Mandhârân maso' bân pat-opet. Terros èngghi. Berbicara tentang pernikahan, ka'dinto abdhina ajunan sadhâjâ mesti sadar, mesti paham, sadhâjâna ka'dinto ampon èrancang sareng Ghustè Allah. Rasulillah adhâbu èsebbhuttaghi neng sèttong hadis. Bagaimana hadisnya? "Innallaha khalaqa maqadiral khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal arda bi khamsina alfa sanah." Allah menciptakan takdir judhu sadhâjâna sè èkalako manossa sabellunna aghâbây langngè' bân bhumè 50.000 taon. Artèna Ananda Baiturrahman sareng Zazkiyah tidak bisa diganggu gugat lagi sejak langngè' bân bhumè ghi' ta' èghâbây bân Allah. 50 taon sabellunna langngè' bân bhumè èghâbây, Baiturrahman sareng Zazkiyah sudah tertulis di Lauhil Mahfud bahwa akan berjodoh. Saka'dinto jhughân dhân kaulâ samangkèn, tangghâl 3 Mei samangkèn, nèko napa? Tangghâl 3 Mei hadir dhâ' Palèrènan, sudah dirancang 50.000 taon sabellunna Allah aghâbây langngè' bân bhumè. Bahkan nyama dhân kaulâ aobâ dhâri Muhammad, aobâ Ahmad. Lha, ghâpanèka kan samangkèn, tapè ta' ponapa sih ma'nana samè, gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èndhânan, Ma', dhân kaulâ dhâng-kadhâng ngèssè pangajiân è Bhângkalan, dumalemma ka'dimma. Nyama, alamat lè-ngallè. Bâdâ sè ngolok, "Kè Haji Aminullah, Palengnga'an Sampang." Labâr-nyalabâr la ètorot dhi' kaulâ, sè pentèng la molè ngibâ berkat. Ta' mau ngurus apa-apa itu. Terros èngghi. Dhâddhi berbicara masalah makhluk takdir, sadhâjâ ampon dirancang sareng Ghustè Allah, ampon andi' judhu masing-masing. Kadhâng-kadhâng orèng andi' rencana, "Engko' ta' akalakèya mon bânnè dokter." Eh, ujung-ujungnya alakè dhâghâng pentol. "Engko' ta' alakèya mon bânnè pejabat." Ujung-ujungnya alakè supir truk. Èngghi napa bhunten? Manusia tidak bisa menolak takdir, manusia tidak bisa merubah, sadhâjâ ampon katantowan dhâri Allah Subhanahu. Dhâri ka'dimma sè lakè'? Kènto mantan binè', mantan lakè' kènto. Mantan lakè' kènto. Zazkiyah dhâri ka'dimma? Oh, laona. Alhamdulillah. Sabâb bâdâ istilah ca'na orèng Eropa. Men from Mars, women from Venus. Ponapa maksodda kèyaè? Orèng lakè' ka'dinto diciptakan oleh Ghustè Allah dengan jarak yang sangat jauh. Laki-laki itu ada di planet Mars. Planet Mars ka'dinto ka'dimma kèyaè? Berjuta-juta kilometer. Sedangkan rèng binè' bâdâ neng planet Venus. Ka'dimma planet Venus? Dhâri Palèrènan ka dâjâ. Illa padâ ta' taona ghi' nèka. Jauh. Tapè mon lakar ètakdir bân Allah, apa? Berjauhan bisa menyatu. Enca'an orèng Madhurâ, enca'an orèng Indonesia, asam di gunung, garam di laut, bisa bersatu di atas cobek. Lerres? È kamma bâdâ jhâlânna accem jhâ' neng è attas ghunong, bujâ bâdâ è tasè' bisa apolong, mon ta' kèng kasokanna Ghustè Allah. Oleh sebab ka'dinto tidak ada yang perlu diperdebatkan, tidak ada yang perlu dipermasalahkan. Sadhâjâna sè ngator Ghustè Allah. Ta' kasambu'. Dhâng-kadhâng orèng Indonesia ollè orèng Mesir. Dhâng-kadhâng orèng Madhurâ ollè orèng Jepang, ollè orèng Korea. Dhâng-kadhâng orèng Palèrènan ollè Lee Min Ho. Kèng malarat. Maèn Lee Min Ho dâlândhâ' ka rèng Palèrènan, terro taowa enga' sapa sè binè'. Èngghi napa bhunten? Jodoh di tangan Tuhan, dan itu memang benar-benar kenyataan. Oleh sebab ka'dinto dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tidak perlu mempermasalahkan antara ras, nasab, keturunan, dan lain-lain sebagainya. Anapa? Sè serrèng mempermasalahkan nasab keturunan nèka, Pak, nèka orèng jahiliyah. Lambâ' ghi' masa jahiliyah, "Inna ahlal jahiliyah yatazawwajunal mar'ata linasabiha." Tradisina orèng jahiliyah, orèng kafir jahiliyah, ta' akabin mon ta' padâ rèng tèngghi padâ rèng tèngghina. Mon bânnè pejabat padâ pejabatta, ustad bânnè padâ ustadda, kèyaè padâ kèyaèna, nèka tradisi jahiliyah. Adapun tradisi ngabâs rèng binè' ngabâs dhunnya, nèka tradisina orèng Nasrani. Umumnya padâ soghina ta' abhisanan. Nèka ke tradisina orèng Nasrani. Jhughân bâdâ orèng akabin ngabâs bodina, ngabâs raddhinna. Nèka napa? Nèka tradisina orèng Yahudi. Orèng Yahudi. Dâ' tradisi umat Islam, tradisina ummatta Kanjeng Nabi. "وهذه الأمة يتزوجون المرأة لدينها." Ummat Kanjeng Nabi mon akabin sè èabâs kadâ' aghâmana. Maghâlâ'â ana' presiden mon ta' toman tao akèla tè. Èngghi napa bhunten? Ta' tao ka najis, lerres napa bhunten? Mangkana mempunyai, Islam mempunyai konsep "فاظفر بذات الدين تربت يداك." Nyarèya bân rèng binè', ngaollèya bân rèng binè' sè bhâghus aghâmana, "تربت يداك," maka ontong, Mbak. اللهم صل على محمد. Nèka Al Habib Zaki ampon rabu. Dhâddhi kaulâ usaha korangin frekuensi ini. Terus lagi nih. Mungkin ikraman wa ta'dziman beliau karena dzurriyyah Rasulillah. Yang hormat dimin, ya, Gus. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. Sallallahu. Ngèrèng lagi, lagi, lagi. Terus pengajian. Ndak pak kam lagi ibu. Korang. Ngonjang tibi nah. Ngajak korang menolong. Terus, èngghi? Dhâddhi, jhâ' takerjhât. Apabila ada orang dengan nasab tèngghi araji rèng biyasa, itu bukan hal yang tabu. Itu bukan hal yang aneh. Anapa? Selama beragama Is... اللهم صل على محمد. كم من قريب بعيد. وكم من بعيد قريب. Dhâng-kadhâng rèng jhâu dhâddhi semma', rèng semma' dhâddhi jhâu. Ollè sakènto dân kaulâ sareng panjhennengngan ta' langkong mon andi' ana', Pa', nya'-tanya'aghi ghâllu, jhâ' jhu-jhutoaghi, Pa'. Bâdâ daerah dâ' bârâ' compo', dâ' bârâ' bunangka, nèka èjhutoaghi tatangghâ. Sapopowan akabin, sapopowan akabin, sapopowan. Sementara na'-kana' ta' ètanya'aghi jhâ' endâ' bân enjâ'. Akabin, adâ' ollèna ana' bu-dalembun. Iyâ, ta' ètanya'aghi ghâllu. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, Al-Maghfurlah, Raden Kiai Haji Muhammad Thohir Zain Abdul Hamid. Beliau adhâbu dalam satu tulisannya, adâ' ramma, pernikahan, perjodohan tanpa didasari cinta, maka itu adalah pemerkosaan yang direstui. Dhâbuna beliau, "Iyâ, makè akabin mon è bâbâ ta' jâghâ, Pa'." Ghâllu na ghâllu. Artèna makè aghâbây ana' kèng ollè jâ-ngajâ. Dhingghâl la èpamondhuk, èpasakola, la ko tèdung malolo. Arapa ta' patè asajjhâ sè aghâbây? Lerres? Dhâddhi mon andi' ana' lakè', "Embân cocok dâ' remma karo, cong?" "Oh, èngghi, lanjut." Sè binè', "Embân mon karo dâ' remma, bing, cocok?" "Oh, èngghi, siap, oke. Lanjut." Alhamdulillah. Mon èsa'-paksa'aghi, dhâng-kadhâng na'-kana' la èpaèjhutoaghi. Ibarat compo' nèka, dâ' bârâ' dâ' compo' bâk jhâu. Anapa? Adâ' dhila mondhuk ka compo', èabâsaghi, èabâsaghi dhi-budhi ta' lebur. Èabâsaghi dhi, adâ' ènga' dream. Akhirnya kaollèna kabin, ollèna paksa. Nèka ka ollèna selera, sesuai dengan selera. Kèng makè sesuai kalabân selera, kèr-pèkkèr ghâllu. Mon teppa' ka ana'na rèng lowar Islam, jhâ' kor-sakor ka. اللهم صل على محمد. "إذا خطب أحدكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Mon bâdâ rèng lakè' èabâsaghi aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus, tèngkana bhâghus, ibâdâna bhâghus, alamar dâ' ka pottrèna ajunan sadhâjâ, فزوجوه, kamanto, jhâ' nya'-tanya'aghi polè. Jhâ' tanya'aghi polana ana'na sèra, ana'na sèra. Anapa? Agama menjadi dasar utama jika kita ingin سعيد في الدنيا وسعيد في الآخرة. Bahagia di dunia juga bahagia di dalam alam akhir. Allahumma shalli ala Muhammad. Polana neng zaman-zaman akhir mangkèn mon ta' èdhâsarè aghâma, bânnya' rèng akabin, kabin cerai, kabin cerai, kabin cerai. Anapa? Anèka coma èdhâsarè napso. Anèka coma èdhâsarè karebbhâ, emosi, ghun karo nyarè gengsi. Lerres napa bhunten? Mon akabin lillahi ta'ala, la mangkèn ananda Baitur Rahman, karena ampon sudah akdun nikah, èghibâ kamma bhâin ollè, Pa'. Asapèda motoran palèrènan, adâ' masalah. Entara ka pantai jodoh wa duwâ'ân, no problem. Nggak ada masalah, karena ampon essa. Sè bânnya' terjadi saat-saat ini, bi-lebbi dhing molèyan. Mangkèn kan ghi' molèyan. Dhâng-kadhâng, nèka parlo diingatkan rèng seppo. Santrè, molaè dâri pondhuk, ghi' abhâkalan, bi' bhâkal laghi ajhâlân ka bâr-salèbâr. Abâ' èngghi ta' langkong, kalèro, Pa'. Langkong dâteng sè lakè', "Nom-nom, apa, Cong?" "Alè' terro èghibâ ajhâlânan." "Iyâ, Cong, paghibâ, Cong, ta' arapa, cè' bhâkallè." Kalèro ta' kalèro? Kalèro ta' kalèro? Mon teppa' ka rèng binè' sè soleha ta' kèra ghellem. Ètelpon bân sè lakè'. Krik. Jhân sè lakè', "Sapa nelpon rè?" "Halo, siapa ini?" "Aku, Say." "Kamu di mana, Say?" "Aku lagi ada di rumah, Beb." "Lagi ngapain?" "Lagi santai." "Gimana kalau saya jemput, mumpung sekarang masih liburan, masih lebaran?" Mon teppa' ka rèng binè' soleha, "Maaf, Say, aku belum halal." "Enggak lah, kita kan sudah tunangan." "Enggak boleh, haram." Ngoca' sè lakè', "Kèng bâ'ân ta' endâ' èghibâ lèn-jhâlânan bân engko', ta' bisa èajhâk nompa' sapèda motor, èghibâ lèng-lèng kondi' majhâdi', padahal engko' la abhâkalan." Mulai saat ini, putus. Mon rèng binè' soleha, santrè sè kowat imanna ajâwâb, "Nggak apa-apa diputus." Kenapa? Ranting patah akan bertumbuh, hilang satu, tumbuh 1000. Alhamdulillah. Pas ngoca' sè binè' molaè tambâi, dunia tidak selebar daun kelor, guys. Alhamdulillah. Ghânèka mon rèng binè' soleha, tapè mon rèng binè' sè ta' soleha, èghibâ kamma bhâin, èghibâ, bi-lebbi sè lakè' pas ngibâ Vixion. Èsabâ' sè binè', ya' kok ngibâ bhâkal la sapèdaan. Dung. Pas bâdâ polisi tidur, èrèm, srit. Di budi, gedek, gedek, gedek. Ngoca' sè lakè', "Ma' bâdâ kocor, Du." Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèng abhâkalan èparoco, kadâ' dhing abinè korang sampor. Anapa? Karna tobu molaèn ghi' abhâka. Nè budin sakejjhâ' akabin, bhusen lekkas atel. Nèka resiko dan konsekuensi rèng seppo yang harus terus-terus mengontrol dan selalu melakukan observasi terhadap anak-anak kita di masa liburan. Hadirin para undangan, sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto dân kaulâ mator, rèng seppo, rèng lakè', mon ngabâs rèng binè' bâksan ta' ghuli, pasegghut curi. Ta' langkong, Ustadz Baitur Rahman, jadilah suami sejati. Sè lakè' dhâddhi rèng lakè', sè binè' dhâddhi rèng binè'. Jadilah rèng lakè' decision maker, pembuat keputusan. Anapa? Neng zaman mangkèn bânnya' rèng binè' ngator rèng lakè', rèng lakè' èyator rèng binè'. Nèka dunia sudah terbalik. Bâdâ tadâ'? Bâlânjhâ dâ' rèng manca'an sè binè'. Tèngka dâ' rèng manca'an sè binè'. Jangankan rèng biyasa, Pak. Presiden, jabatan tertinggi, nèka bângal ka ana' buwâna, bângal ka menterina, kèng mon katemmowan bân binèna nyorkep. Presiden. Tako' mon ka binè' ghini. Makè kiyaè padâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kalèro, mestinya tegas. Rèng binè' jhâ' lantor kalowar mokka' aurat, tanggung jawabbhâ sè lakè'. Molaè mangkèn, Zaskia tanggung jawabbhâ Ustadz Baitur Rahman. Kadhâng-kadhâng sè lakè', sè binè' chattingan neng Twitter, neng IG, neng WhatsApp, aghâbây story, aghâbây TikTok, la ètorot. Rèng lakè' enga' ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, laki-laki dayyus. "Wa mad dayyus, ya Rasulullah?" Siapa yang dimaksud laki-laki dayyus? "Alladzi yuqirrus su'a ala ahlihi." Èngghi ka'dinto rèng lakè' sè ta' bisa ngontrol sè binè', ta' pernah curiga ka sè binè', ta' pernah curiga, anèka bâkal kamma bhâin, alako ma'siyat ta' èurus. Orèng lakè' ka'dinto napa polè maso' sowarghâ, ngèdhing bâuna sowarghâ ta' kèra ngèdhing. Na'udzu. Padahal sowarghâ nèka jhârâ' 500 taon, ampon la èkèdhing bâuna, Pak. Jarak perjalanan 500 tahun, wangi semerbak surga akan tercium. Ini kalau orang-orang yang membiarkan istrinya melakukan hal-hal yang dilarang Allah, dibiarkan oleh suami, suami tidak tegas, suami tidak bisa mencegah, maka ka'dinto akan dimintai pertanggungjawaban. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Semua kamu adalah pemimpin dan akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar mandhâr Zaskia èparèngana rukun. Malar mandhâr èparèngana mendhi' mardhi. Amin. Tana kahol walud, mandhârân èparèngana mardhi, mandhârân mardhi'na bân bilung. Mandhârân rembi'â lèma kalè sataon. Alhamdulillah. Sè palèng bânnya' ana'na palèng èkacintaè bân Kanjeng Nabi neng arè kiyamat. Palèng èkabanggakan oleh Rasulillah neng arè kiyamat. Alhamdulillah, neng Afrika, Pak, Bu, bâdâ rèng binè' mardhi, mardhi. Ka' larèng palèrènan. Masa ka'dinto, samangkèn neng Afrika Selatan. Negara Kenya, mon ta' ghâlèro. Rèng binè' ka'dinto omor 37 taon, samangkèn andi' ana' 44. Nèka rèng binè' mardhi nèka sarè. Kok bisa, Kèyaè? Bânnya'an ana'an bân omorra, ma' ta' bisa jhâ' tèng rembi', sakalè rembi' empa', empa', empa'. Kembhâr empa'. Èncan ghulâ pola arè kèng dhâddhi bilung burung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini fakta nyata ini di Afrika. Puh, mon pas andi' ana' 44, tinggal omor 40, pas andi' ana' 55. Mon apèlè bupati ta' rèpot aghâbây tim sukses. Èngghi napa bhunten? Hadirin para undangan, sè samè molja tor èmolja'aghi sareng Allah. Yang diharapkan dari mempelai berdua apa? Auladan salihin. Mangkana nyo'on ka Allah, "Allahumma ij'al auladana min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alhum min ahlis su'i wad dhair." Andi' ana' 10 alim kabbhi, ahli ibadah kabbhi, ngèrèm ghânjhârân sèyang arè sèyang malem, senneng ta' senneng rèng seppo? Senneng ta' senneng rèng seppo? Inilah butuhnya anak-anak saleh dan salehah yang insya Allah akan dilahirkan oleh kedua mempelai. Amin, Allahumma. Para hadirin, para undangan sè samè-samè molja, tor èmolja'aghi sareng Allah, karena ka'dinto Habib ampon rabu, ècokop'aghina saka'dinto bisaos. Korang, è? Ngonjhâng dhibi'. Manabi bâdâ salana, manabi bâdâ lopot, al-faqir ad-dhaif, abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ bhendherra, ka'dinto morni hidayah, tor ma'onah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ ajunan sè hadir, sè andi' kasossa'an, mandhârân èpaghântèya kabhunga'an sareng Allah. Sè andi' usaha, mandhârân èparèngana sajân lancar. Towan roma sakalowarga è ka'dinto èparèngana ghâjembhârân, barokah rejhekkè, barokah èlmo. Amin. Tor jhughân kalowargana abdhina ajunan sè bâdâ è Malaysia, sè bâdâ neng Arab Saudi, neng ka'dimman tempat, malar mandhâr èparèngana lancar ghâji. Bisa'a sadhâjâna dhuli dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah, acabis dâ' ka Rasulillah. Amin, Allahumma. Bân moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng sè matè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Saka'dinto bisaos, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.